Eklu ime luna na. Ne mete si krimi la matuni, ne re chwa, ne re to chwa, ke ye si si chwa na le. Uporo chwa na ne, ne koro chwa. To chwa, ke ye si si chwa na le. Masile to mangena. Eyi puplena. Okay, mina tera pe mero samelo me he. Tera pe preji puno ko he, basi ape pi ke sima te ne ma. Pe thwa preji pu pu ne ma. Pe chakle ba hi kubana ma. Lulu lala pe cha khali mana to ko he. Ya che Yesu Kri ma hima te ma. Pe mero samelo chapai da pai na, chapai ma. Oba te na ma, cha che ba singi to ku kya me pugulo na. Ke mero samelo bate ma Luka, amate khaishi pangene se bana. Si pha sama bena ke te ha? Ama phuma desa. Luka shi ne se no. Ya che Yesu he luna thui mi ta he ona ku, thu ta he ona pui. Ta de ro pre lu ke ya phu khu ye bi a khu klo le dia ta pre ne a o to. Ke ma. Yesu Kri na ma khali ko to, asi hi pona. No? Ne ki dana u, ve ma ve khali ko to bo bo se se lana. Ma me te sinya. Ve ma shi pre ni. Shi pre ne mo, e mo shi ke ve to, ma ve bi ma da mo ka ko ve. Ma da ma ve bi ma ri ve, ta po to po ve. Ma me te ve ta la ve khali ko to na. Mana he bu si si e mo shi ke ve na. No? Cha pre so so bu si. Yesu na ma o ka da mo ku he ga pi na ma. Mo ku ma ya la ba na ke se si di no. Ai ke le tu ye ba na u si e mo shi ke lu de pre do. A me li o ka da ho ga me thi ke ve na khali ba la o he ve lu na. Na cha thi ve da ma de ku de ma. Cha thi ve da pu pu ku ve. Ti pu ti la kle. A du te a hine ma se na ve so bi, ve so vi bu bu si ma ti shi na ko ha. Yesu ina ma re tu ma ma do no. Ne me ta ga re u he ke lu no de pre do. No. Da o le ke na. Da o le pa na mo si mi sa le lu. O me ta su lu. Ma na he shu mi shu de cha do no. Te ra na ne si plo ro. Ke ye ga lo wa si ngi ro wa na ve ti ni te bi ro. E si ngi, u si ngi e to ma ve ra ti. No ga ti chi ma na ga ha. Ke ye na pe si ngi lu ro. No. Pe si ngi lu ro Yesu na. Ke ye che si ti Yesu no ma ke ye che ve si ngi Yesu he na ti na. Ke ye u da u ga de na le klu khali na. A bi ju be ne le ga sa na. A kre kre do. Na hi ma o ma. Si ngi no ga to me o te bui a hi ga pa du. Ne ke ye da si ngi Yesu he na klo Yesu ne po ma sa na u da pi ne. E si kya se cho na ko he. Te ra si ngi he si ngi la pe to si ngi to si ngi ra ru ra ri na klo de ye u ne. Na me na te ra a re le ga sa na ma ka ye u ti pi ta pa be ga de be boy ga de di block ki. Te ga de so. No, te pa ga de ti na klo na. So pe na te si kru mi la ni ne he ne ma. Mai te he cho na. A kre kre ga do. Si ni da ga to a he ga do to. Si ni da he ga do to. Na he sho ma o ma ya ma ya he ga do. Na ke ye da si ngi ra ru ra ri ra ru ra ri. Na pa pya mi u sho a kri cho na ne klo na ma. Ne li nu cho cho na cho cho pi de ke do. Sho a kri na. Na, me te ra, o ina, pe preji pu na ma, pe uba hiku bana ko, luwa pisi propia to meno. Pe khali uro. Pe cha cha si pe khali uro. Pe khali uro na pe preji pu na pe si une pa ba hiku pe si pio na pa ba hiku. Li pio ka ye na ni ma di, ma ka di te ve te ni ka kya na ko. Ta kya ve pio ka na ma ma te, ma ma cha o ka da bolo kwe. Le va shu ka na ko, shu ke ka na ko, cha ma ma dai bi re sa ko. Cho li ka pre ma ba ku, i o ka. Ma li pio ka na ni. Ta kya ve li pio ma de hina. Ma ne ve te ni kya ko ne na ko. A bu i ma de pe mi de he ve te ni no a. Ka di na shi ki no. To ko ne shi ve ru ta ma le vo ba lo na. O da da ve pa la de pre do to. Na me cho ko do to. Mi shi kra di ni. To ko ne. No. Bui bui ro cho to no. O da te ru ra ve ko si, ve plo mu si, che te pe te ru bok lo. Me ta he mi, cha he a pe ve na o de pre do to. Ra o, pe ki ye ve o, mi pia mi ke di la, pa ra li pio, pio ne, a da ta kya ma, cha da ta tu si, cha da ma do to si na, klo ma a pio de si plo no. Si ni la cha pre to na, cha me te hi ta i na ni. Cha me ve bu klo si na, o de si plo no, cha da myo ko si. A pio ta pa ka de na, ma a pio ka de ma te, ma na te ni kya ko ne kwa, pe mi ka de ma te, cho ma lo ba ru ru cho ka cho he na. Pra, no, cho ma cho i no te che to to. Pra, cho mu bia ve da pu, mu to da pu ma, da pu no ma, ka to da hi ma di le ka sa ve ve. De do pe na to to, u pe pri na to to. Na, te ni ka kya na li pio, e na u do na hi ku ba na. Are po pio le ka ma ta i ta pre na, e ma ta i ta pre ka ma. A pio bia ba ke lu di ki to to. Ta i ta pre to ra ka ku kla ku ka se se. Na, pia na pre ma ma mo ja te ni a. Pia a mo ka ba, a ja ka ba ke lu ke a. Nya ra. Si bro. Na, receive ka to to mi na ra a che to to. Be o da ya na, be pia da ya na. E ma mi na na. No, e ma pio ga e ma pia te ga mi na ra. Te pe pia te lu ba. Na, pio pe de che, li pio e na ro na i ku ba na. Li mo e na ro. Ba ple ku na pi ta pu ka pre ji pu ra. U kre kre pu ka ka, u me ta su pu ka ka mi na ra. Bi li pio e na ma u ka de ma te ki no, a ro ma ne. Bi li pio e na u de che na ma. Bi me ta lu de pre na de pre. Pe i shu ro lu te shi kri mi la. Ta ra pi ka ko no ro lu mo ku ta ki pa pe ti me shi no ko. Ta na ke ba ma Yesu na tu pli pe be si ta pa a hien no ko. A ma ti mo le na mo na no. Ve shu si pi ka ko no mo ku ta ki na nya lo te ni mi no. A ya lo ma do. Sa ba ne o sa pri pa. Sa ba ne o sa pri to o che no. Sa ba ve sa ma ve ka ko no mo ku no. Ke yo da pio, a ye pa ra si ni cha pre to no klo si yo ne si ya. A pio ma do. Ma la hua ni na. A ma li pio, a ye pa ra a pio ko na. Li pio ma do no. Me ke di e shi ki pa ra cha ba ma. A sa ta na ma ta na ma me ta mi ku ba ni. Te ni e si ni mi po na me da si yo ka sa si no ka ye ni. Si yo ne, ma ne da si yo la ke ni to ni. Pe ki ye na ka ye li si yo ye na. Cha da si yo che, cha pra Yesu si yo da mo ku he to to cha na la ka la ke to na. Ti tu po pe ki ye ka da mo ku to o ro lu i ku ba na si yo ne cha hi ka na cha la ka che. U si ni to ka. U si ni to. U si ni to na ma ma de na ma. A ye chi na ma te na u si ni to ka. Ke ye ne si se sa do a ye na he. O sa pre o mo sa ba na. Ha ne, ha ma ha ne. Si se sa do he po ma ne. Te ma si se to ni ne ne. Ma me te ma ta la ba. Sa ma ta ra mi gu ba na la si ni ga to ka. La mi gu na ma se na o ma me na ba na si ni. La ka bi la to, la si ni la to, ka bi de ke ma. Te bra, ta de ke na ni te ma. Ma na te ma, chi she do ai bia we. Pusam da teni ta kya. Da o de te da, ola kugana. Sobi chaka lungi, usa teve una mena. Osa priyem da, sobi chaka lungi, uprisa tena ude prero. Umu cha si keni, sobi chaka lungi, si yogana e upri hi tena uruno. Te to da si yu, pai bunu lo da ko pugu. Lo, do ta ta gu ko, che lo la mi pla, hene ma. Ra te a, mu ge lu da pu na. Sobi chaka lungi, hi me ta ga na u. Me puga chopre, me hi me ta ga na u. A pilu bi chopre, hi ga na he. Esi lubi chopre ma do, ana ma atu 911. Atu do dota ora dota na, le myo ora atu do chopre. Ke ye na de chopre na ma de, a de chopre na 911. Tero ke ye na singi to ko he. Mina picha singi te ga na chopre de priro. Pisi thi ke ye ma do do, pisi misi thi pini na ke ye ma do do no. Chopre de prina no te ga pe si ni ga e. Ano hi ga pina te si kro milano lo lo ni na se na pe mi si thi la pe ni ke ya. Mane si mi si thi di ma to no. Yesu Kri ma hi to da. Pre lu hi go bu si thi si na ma. Ba si thi la si do si thi to da ve ni ya hi na no. Ba usi thi la si to no ma, usi thi to da ve. Bechi na ubi ju be ne to no ma. Bechi ko bechi na ma. Ubi mi ne si a hi bo na no. To ra Yesu na hi ma de ma. Mane si plo pya mi en. Becha ta la to hi ku bo na en. To ra pe kha ti cha ti chu ma ti no ma. Bechi Yesu Kri na singi to. Asingi ahina no. Ne kama te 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 na asingi na pe mero sa no. Saba pe no da Filipi ba ama Filipi no la to no. Te cha ro me lo da hi beri ki no. Ibie na mama pira pe ma ai shona to. Mana ya mya pi na ma ga yete ni na shi palu ra ko he. Mana pe mero sa me lo ibie ba te na ma. Ibe ba te na ma pa no. Ada no chi sa chi to ai ne ma ta na pe me ta la lo mo ko pa no. Ba te na ma. Ye pe paro sa me lo ba ka yi le pa nge ba te na ma. Si pa pe ve na ke ye te he. Nge se nga na se cho ba no no. Pè phrèlṳ̂tya̤ khûklò̌dǔlô̌ ye tôphrènu, a sè̌ñe pè tèhecè̌rî̌cè̌ tohe rò̌, a sè̌rò̤ nǐdǐ pè mî̌těrò̌ a myǎchye shǐtôbè nò̌ hò̌ nǎ tè̤ǐlò̤ǐlyǎ pṳ̂̌ tôcô, phǔ pè myǎchye shǐtôbè ye nutôdǒ rò̌ a mè̤sǔkotè tǒ̤. Phǔnu rò̌, pè lô̤bè tèbǐtèbǐkhôtě bèbènu, pè tohyano hyahǎ dǒ pè còmaria dǒ a sè̌rò̌nǐ u yetèphrè alě̤û nya angihènu rò̌, pè gǔ nǐ̤bè a tèsè̌rò̤ pǎ rò̌, pè gǔ myǎhtebè a bwǐdu a tôrôhtu dǒ a gǔ mî̤jo pè ye̤nu pǎ. Bia che Yesu Kri na ina ma. Pe ka ma te u hi pe ma te. Pe me ta ma te. A bi se ka na ra ka sin ko. Ro ya lo an sia. A he una to no. A ka sa no to a hen. Yesu ka sa no to no ko ne pe ka sa no ko ni ma me te sin ya. Pe ma Yesu ni klo a la hi ka ko kya. Akasa no ete no pi kasa no kaga na macha pra buita ra ko he. Si pa te si ko no ni. Ashi mo be he be ko no he ma ku u he. Ku u he no. Ni klo ma he ko do. Na ni klo ma kasa bu no. Mana te na ma te ba ko no de mi no. Ashi ya pri na ku. Aka pri kasa na mani klo te pri ami bu na. Mene dura. Tiri de kere kasa lo lo bi lo lo to te pri ma mi de ku ma cha pra te to na ma mi de ma la chi chi lo lu ko ha. Ni klo te pri na. Asena na Yesu Kri na wa uti ngi pelu, uti mi yo mi lelu, uti pacha palu, uti si ti si halu, uti merilu to met pilu to ne taklona. A kasa no lo to wa te. Picho kasa ka ma mi de pi ma Yesu ma ka do. Pi kasa ka ma mi de ma pi twa ka ga ni klo ku kya ni. Ta kya pi twa la ni klo to ne ma pyo ta pa pe no ni. No. Pyo li cha de mi ku ni ta kya na. Ku ne na ma cha pi li, a cha pi li ka de mo ku no ni hingu lo mo no. Ke ye pyo na ma pyo li cha de mi ku no. Ko ku na ke ye da i re cha so pa so re na ma ke ye si du ye na. Ke ye da pyo da pa na ma ke a ti u ja pa te ma li u kre na. No. Ko ku na ma mi bu na no. Ko ku da ke ye pyo da pa na klo. Au ja da du ye ka li ma ta do da u kre ka li no. Ti ti bo o da o kre ne ma pyo da pa pu ke ke ne ma ta to da kle thu na. Cha to da kle thu kle pli na. Nya de to ma lo cha o ne ru to na thui the da kle hi mu kle na. No. Ma me de ne ma ke ye pyo da pa ne ma li re ka na o. Ke ye pyo e de mi ma we li pya na ma ni. Pyo be mi ka no, bi pyo lo to na pua. Ku ne ke ma shi ke be la te li re. No. Be si he na ma na le la ke no. Bi pyo na ma a cha da ti pya ti she. Ke ye la i re ti nu to no ka so pa so re u ma ko de i ko to. U pyo shi ke na i re. Na de pri ne ma a me pu ma te ma me pu ti du ye na. A du ye na. U pa li shi ke a pyo na te ye pa ka li do na te ye ma. Ke ye da me pu ka pi nya to na ko na. Te ro u ve na ve me pu ka pi nya to ku kya. Da ve na ve si ra ka ve ko na. Ve yu ve ne ko ve si ka na. Ve da ka ve ko me. Te ra ve da ka lo me. Mo me te si nya. Pa li shi ke pa ka to na. Cha che che. No. Mene ko ke ye da me pu ka pi nya to, ma che pi nya to. Ke ye da me pu ka li du ye to, ma du ye to. No. Yo yo ma si pyo, nene ma si pyo, no klo ma si sana. Asi asi chara te pya te shin. Asi mi je na ni na nya de tun. No, asi pi ba, asi pi ba te ni ba mu pio ba. Mo phi so lo, mo phi obo tu ne ma. Mo phi ru ke ba. Ru na si te na o ma na lu ba ni. Noi, to la ta ke la, ta ke la be lu ba ma. No so ma, me cha i tu a te si u de, cha sa ku ma, pu de cha su kle na ba. Cha i tu a te si ka kya che ga ba ma ya ke ba no. Ye ma cha sa ka yu ba. A mi bu na ma ni. Te ra hi ku ba na pe li pyo ma ro no. Ku ne ma Yesu Kri na si li ngu shu ki ai na. Hi ku bu ma li pyo shu ki ai na. No. Meru po sam lu cha pa na ta cha he. Me du ra Yesu Kri na ma. A si ngi lo we no. Si ka sa ma de. A si ngi we ke Yesu lu si a. A si ngi we u mi cha si a. A si ngi we u pa cha si a. A si ngi we. A si ngi to na ma ma ro. Yesu si ngi ma po pe ten ni bu na. No. Olana. Ke. Pe mero sa me lo bate ene ma. Hiku puna ma kone ma nya shiki no. Sima singu shiki no. Mana nya te to ma. Singu no wa ukla tina li nya ba. Ese nya na ukla tina tingu ba. Hi puna no. Tiklui ke lu ba tana kina ko. Kesi do mi no. Kesi do ro lo no. Pe uba hiku no pe kali ma do no. Pe to be singi ba. Au bati na ma ora na. Sime tama chapai, chapai na kuna si chakala mani no. Sera. Ha? Maden he. Lo kitaro di ma, asinya siki kono. Kune masingu siki na chapai na. Ode kaspu kuna mane, ma ode Yoha kuda. Sene ula Mate ne 13, 14 pui mata. Ime samena. No. Mate ne 13 ne 14. No. 13 ne 14 ya. Yoha 18 ma haula? Yoha to singi luo kava cha samaro. Kono. Yoha 18 pine la mati. Aro go yuchira tu. Ama ho. Aro go yuchira tu. Yasi chita muyamo. Lo kitana ma kone ma yasi. Yo mo isu kino. Mete ro ji ngoya ro. Let me check it. The world. Ke pasame au bedeni mamba Yoha 16. Yoha 16. No. Pange bati. Bara uba ma Yoha 16:20 na ko ma to. Mana ki, mana ki. Mesa ma Yoha 16 na. Ke, mana Yoha 16:20 na. Yoha 16:20 na ma Yeshu Kri ko ba chi na ni no, si pa sa me we na ke ti no. Wa he cho cho si, lu he ku phu ta he ku se khlo se lo ta pu lu shu cho pa a khe ne si ku ngo ku he la hia pa de wa hia be de chi de chi a ku a ki si ku se ple ni be nya cho pa. Ma na ro si te se ple ni be yi ne a ku to tia te ple ko pe ke si na si te se le pa phu pa. Ke. Be de ra preji phu he to ba ra pyo ta pa na ro ma preji phu ma ni ne wa. Yeshu Kri he to de no. Preji phu he to ba ra pyo se na ke ye hi ku pu ba ne ma. Oh, ve pu ve me ma to. Pi to bi singi pa na si yo na. No. Pi le ngu no ka le ba ni. Ke ye mi yo mi le pi u hi yo hi le pi u hi pia pi. U mi na pi u te ni pi ti pi. U si dai ga pi to, u si dau ga pi to, u si deu ga pi to, u si mi sa pi. Amyo myo ne u me pu te sura me ta pi te su to to, te sui na ma pi hi lu cho pe lang ma si chai ga to no to ko be. A ta te ga sa na na ni. E si chai ga to no ma pi hi lu cho pe lang na. Amino na. Ke ye na ma, ma na pe ta na ma na. Pi ngu na nya da to ma tha pe timu ba. Yeshu Kri he pa ma. Tera si si ngu ga ma si si nya alo si ba. Si si ngu ga ro ni da jabra te kra jabra na. Si si nya ro nya kala ma. Nya ma. Si nya na si nya te dewe te yili lewe te yipido. Si na du na si nya si si nya bra na. Na dua mupsia ku ka pegalo. Heri butu ba si si nya bra na. Cho cho si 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 nya bra ve ve si nya re bra ko ne ni. Nya na li nya de ma te nya na ma ke ye la hu nya na ni. Tera i biche na hata ina klo hata ma do ma la hu na na. E ye na wa te mu de la ka to la hu nya re lu si a mi na ni. Ibi la hu nya re lu si. A pra e ba ko bu bulu na ta pra nya ya lu si. E ye na wa te mu de la si li tu na si yo kya ja na. Si me pu si lu te mu. Cha chui ta cho cho ya ra na so ni ke ke sa si. Chui ta la ya ra te ma si klo bi ke si. I u sho ta la si ra te ma su pya si si yo ne na. Ma e si te mu na ni na. E si te mu na mi pya e si ni no. Mi na si yo ne ma ne ta la da si yo na ni to mi na ra mi ba te. Pe ngu na me do me ta si yo. No. Mana mani pe preji phu na, pe kasa che da klo si na le ga to no. Mana lo hi do. Si bi na le ga pe kasa che lo na pe hi si to. Pe kasa che na si na le na ma lo hi do. Mana pe preji phu na, pe preji phu na ma pe to bi wa myo ga de phu na pe me ta lo na. Tera si Paul lu na wa myo ma na ko he. U me cha me chu u pu u cho ya lu de ra. A mi mai te na ma. A ni ho a pu a me u da Philippi myo preji phu na te he te se krimi la na. A ve ni ho si na a mo su mo si ne. Si Paul lu hi ke ma na ko he. A pe me sa me Philippi na ko ne ma. Ke pe no da Philippi ko ko ne. Ke pe pa ro sa me lo Philippi. No. Painge ba te ye na ma. No, apainge. Aka yuti apainge ba te ye na ma. Pa ro sa me lo ba painge 7 na he. Si pa sa me lo ba painge 7 no. Wa yo mo nya cho si a ku a ki, wa ta ne si ri si kya phu ye na ma a to pre. Bi wa u pa de a pu ku a ke ye ne be be, bi wa to he be da ke ta tu shu bi ni de wa te se krimi la ro wa to he be klo ma shu ni de wa te se krimi la a ke ye ne be be, cho ma ria mi ra nya cho pe ro a de ta ko di pe te mi de pe ku mi ro lu te ro le he shu de nya pe u na te se krimi la. Si Paul lu na ma a u da to ka shi ki na. U pa ma ve de du ra u hi na. Si na ma te ti ba ko he, te ti na ma ti te ti de i u kli ti ya na. No, u pri i shu e ngi na cho pre la ngu na ma. Cho pre na ma mi de mi ko he. Mi de mi no wa. U bu ma ke ye na me te si Paulu ni. A e na i bi ki chi ne u bu ma ko he. Mi bi ki chi ne pu ki cha na u hi ba ra u pu ki lu ko u bu ma. Mane a pra ko du ve ve mi na. Chi Paulu bu to du ra cho pre la ngu na. No. A pra ko du ve ve ma me de ma. Ke ye che u ni bi cho pre na ko na wa cho pre na pla ti a ngu da ke ye ke gu na ni. No, a pla ti no. Ve ma ve si kli bi no ke ye ma hi ngu lo. Ma me de ma. I no ma de. No. Wina ni ne na ma. Mane ne kasa no da ne ku ne ma ne hi to ma ne ho che to to a mi bu na. No ne si hi chu ga ke ye ye a mi bu na. Ne hi ro ne si hi pi to to ma mi de ke ye mi si ti shu ne na. Hi to ro si hi ga sa sa mi bu na no. Si yo to ko si ti to ko si to ko to ko. A ke si do sa to ko. Mi a hu hu pli pli ya ko he. A mi o so. To bra Che Paulu he ba ma che ma pa bo sa me he. Te ye na wa. Pa ye se to to de se, se cho se e, a ba se to se li se nga se cho no, no. Dø va zø e kri aku akie ro u do va dø apu ku pre nø ma lo tale pu o po kui ho te ye nø te he bebe lo ka ya dø a rø nø te he bebe a se ngi lo pli pre. Dø u do ta va dø apu ku aku akie ro. Pu via ku pu e pre a te zø e ni bia che ye nø a ho tia sho tia tyo la hia ro a he shu ding ya ha hia ha pe ho u jo ma ria la ngu ro e si se i shi pa la hia te che to ho. Tore se ku. Kaya te he ne a se kwe ke la hia va a se zu di che la hia va ro a he shu ding nia pe ke u na kri a te se kri mi la pre. Ma na ro te he ma a dia cho dia ti la hia pre a se plo ro a he shu ding nia pe u pre. E si mo ni va ro a mi la hia pre mi te he ro to be he be ta ke bi ta tu ni te se kri mi la a te me ye ne ma cho ma ria di va pre ne. E si se ngi la hia pre. Kaya se kwe va ne te he ma a he shu ding nia la hia kri a ria kia na te se plo cho se plo ti to. E si ne te he ma a se di che la hia va pre va yo o de a pu ku a ku a ki e si mi pu yi ne ma a se ri no kia be chi klo pu va te pia te se pre. Ye ne pa ku sa me ba pa nge se shi ne. Ki ye te he ne a ku he shu ding ya pe u na a te dia su dia se de a su cho be be te he he ro a ku he shu ding ya pe u na a te dia su dia se de a to cho be be a mi la hia bi te te che be be a le he o na te che to de te de a lo du le te che ma ma ho e si he shu ding ya pe u na kri a re kia ye ne ho kaya ni mu lo a he shu ding ya la hia kri a re kia a ku a ki va se ku se lo pre. Va ku se ku ple hia te de po nia pa pre. Ye ne me si Paulu. Ata tho no, ata tho si ki na. U si kwe ke lu. U si se ke na e, u no klo ka e. Ma ne ti hi na ma. U hi na si ta na u tu ni no. A myo myo. Ve hi no te pre ji pu no ka. A ma u ni pu chi o ni e. U ni pu chi o ma ve che le e ve to le e. A si pia u na ni. Na si Paulu na e na. A si pia mi e va te be be a mu ne ne e na. A di ka ve si hi ti ka ku u lu na ve. A re ne de chi na ma, o, pe sa ra ta ke tho, pe ma pe bi he ke ke, ve ma ve hi che ke ve ve me, pe to pe pe ke lu na no. Ki na na u pu ke sa ra, u mi sa ke sa ra, hi ne ma u pu ma no. O, ve ma ve hi che le ke pa sa ra me, ve ma ve hi ke ke, ve hi che le pa ne pe pe be ke de lu pa, ma do ma i pe pi la ke ja de pe ku pa. No. Tira si Paulu na wa myo ma ana. Ni ne na ma e si na wa si plo na ni na si pe cha ta dira. Ni ne ma cho pa na bo mo te si ka u na mo pe si ni be. Si Paulu si ni ni. A ve pu ve la re hi na wa a psa ka ka pe ve che tu te cha u o ti ke lu na. A psa ti ka pe ve a si Paulu na ni hu na si te ma hi ni ne na si plo te si yo ra hi ga na te ma si pai ra hi te ma chi na tu ra hi si ma u ba. Ne si Paulu ne na. A mi bu te be bi a hi ra be bi hi ra to be bi. A si ka u lo na cha be la ngu ti ga Yesu te si kri mi la ti ga na. A mo ne be ja Yesu si Paulu hi na na. Te ra be so si pe pre ji pu no ga. Sa ra i so tu ma thoi to no. Pe pre ji pu na ni ne na ma au pu ava ne singi ta plo na hi ka ta plo na ve. Ne singi ka i ma i i i ka hi ka na ko. Ne singi ka bi ma bi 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 ka hi ka na ko. Ne singi ka si ma si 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 ka hi ka na ko no. Si to ma ma te he te ava u ne ma singi le to. Ma singi ra pa te va ve shu ra te ne te ve hi ka na ko. No, na si singi ke ma. Ne singi ra sho pe ke ve te. Be be kui sho pe ke ya no ni. No, ne singi ra sho pe ke ve te. Ne singi to ra ve singi ke na so plo sho pe ke ne. Be be ke ya no ni. Ke ya na A B C D a singi to bro. Pa che ve so plo ve. Pa ri ga ko ve a si he no ni. E ngi ra to plo pa che to ni. No, mene kukia. Engi ro ta plo pa che do na lo hiu do no. Ko ve hi ba te bi ve ve sa pa ka ye de ve kukia. Sini da to ma ve sa pa ka de ve ve pe bi hi ka de pe te no. Ve si hi ma te ma. Te si kri mi la hi na ma. Pe pre ji pu lo pli te pi te mi no. Pe ni bi bia che Yesu Kri na te hi na ma. Pe bi mi pu na. Pe bi hi pu na. Ne, a re ve, hi le mi, che si ni bi le do na. So so o ge le na. Hi le mi na, si hi ma si la hu ve na. A re do. Ne, si ni bi na de klo na. Si hi to ma ngi ke si to de klo. No. Ma si ta wo chi ke do. Ne, si ni bi na klo ni, si mi ho che do. Ve hi cha cho si. Ve ni bi si ki na wa, ve ho che to no. Ve si hi ne. Mene ji, hi yo, hi li che ka mi no, hi ro, hi ri che ka mi. U pa vi mo, u bi yo, mo pri na he. Ta ko o pa ri no mi no, cha ba ma ta sha bi ne ba. U pa so mo, u bi mi de ya. Ve hi che ka do ba mo pri na. U pa so mo, u bi yo hi na he. Si hi che ko so bi ma ve. Ti ma i lo i na, u pa so mo jo i na. U pa so mo, u bi yo, u bi ku chi mo bi, u bi i lo no, u bi cho ma do. Mana mi a bi bi ye ni bi bi ga bi pu ma bi bi ga do ha. I bi ga i de ke ma i tho de re jo, mu de re jo. Be mi na ha bi ga ye no ni. Mane a lo ma mi de ma ta la ba u pri sa i se bi na u no ko do ko ha. Mane mo pri da nya ki na to ga ne no. A si a to ne. Uwe si mi ma mi ti che ye to no ro. Se na che ga to no. Si na ka bi lo to no ro. I lo ni, a hi ga pi na, pi ni da po ga lu ti do, to be mi na ro lo ke na do. I be bu che ma i lo ni, i vi ga no ma pa tu me, su pli, a hi ga pi ma pe su pli do, pe pa tu jo na ni. Tera shi lo pi na me no. Tera pure to hene ma supli ka ko patuk de me. Ti na pure to hene ma asite na re la ni. Ne re to hita pia ve bu chiu na. E ko da ra re na re to na te ni bro ni. Ama se na patuk ke ko no na. O, ve pure to hene ma kle bo be ve i na. To be si ngi ke ba ama ve i ve, ve be supli du. To be te ni ke ba be supli na. Ko ne ra, ve mi bu bulu ra la ka mi ke ve na. To be si ngi ke ba ra, si ngi ke na ni do ni. E re do, ne re do, u re do. Hi la hi ke lu ra. Thai ba de che do na no so. Tha te la te si, te si ha ma na no. Mi na de ra. Ve si hi mai te hi ne ma. Pe ji ke lu ke pa chop ra shi ke na ka. Pe si plo ma cho ne no. Cho to kro ya. Ama ne. Cho ba te ba te no, te di ki to. Ve ko da ma ve hi su lo to ba. Ra ve ko da ma ve si plo se se lu ro hi si lo to. Ma ne ve te si do ve pla ti no ra. Si do a ti chwa ka di va ti no ve na. Pu ma le, a thwa te ka di ba ve. Pe hi ta la ba ro ka ye pyo le ma do do. Pe hi tu ta la ro ka ye pyo le ma do tu na. Pu ma le pe lo hi ma pe hi pe lo mi ma pe mi pe lo chwa ma pe lo chwa o lo ve pe pu te ti se ve ko no. U me tha ta lai tu hi ne ma. U hi na, lo lo se ma a ya le si ni do no. Ma ne chop re no ma, i te ma thwa te, i te ma chop re te lo bi ve wo ka bi la ke ka ka no. Chi ra te lo mi te pri na, te pri na. No, chi ra te lo mi. Ma mi te na ma, chop re te lo bi, te hi ma, ne bi do so so de ma kia ma re hi. Te ma si do do, ne bi do hwa, ne bi do si do, ma ne, ne bi do ha lo na te a kia ma te ya mi na. Ke ye si plo na. Mi na te ra u hi na. Chop re na no e pi te pri na, te pri ka li na, ko lu ko he. A no e pi te pri na, te pri ka li na, ko lu. Ma ne u hi na, mi te be be, pe si plo so so be be, si plo so so to be be, i te na ma pe mi na pe ti ro te re pa ra. Te ke se do si plo tu si plo ya ka ti ki pa ra. U hi na, po ma le, me bu pe li, a do lo te, te si kri mi la no ko he. Ama pi ti si ma do no, ama ve he, ma ma ko me ma do no. Ma me te na ma, ve ta bo cha na hi ngu lo ni. Ve ta bo cha na hi chwa, hi chwa ke te na ke ye na pi pi do ni. No, ne, amisha di te ke te pri na te pri sa Paulu ma ve ta bo cha ne, sa Paulu hi ma he mi na. Ma pe ta he. Preji pu he to bara ti me lu de no ko to ma preji pu de to ko de he ja pu no na. Preji pu he to bara twi te e to pu le mu se na si ma preji pu pu de to ko de he ja ba na. Preji pu si he to na si ne bara si chas ha si pa to ma preji pu pu de to ko de una ne. Ve so si mo pri da a pyo le na ko ne pa che li do he. Mane asi kele ko no ma o ko ke to no. Ma li ma he, ma li ma he, asi ni da po no. Mane mo pri da a pyo le to no to klo ma pa che ka li do le. He ke na ta kla o na, ni da ni da ka to to. Wi so ma, o ko to le. No. Mane mo pri da a pyo le na to pri ni, ni da mi. A pa che ba cha sa ma pa lo zo, to lo ka sa pi ke. No, asi cha pa che ba cha sa na ma pa pa na ja ke. Asi pa che to ku kya u pri sho no bi ti ku kya a te no do po do po do. Ana te di ta ta no. Si cha te no do da bu i ma. A shi a tau ka li ne ma si to plo ba cha ba. Te di ta no te no te ni da na te di ta no la ku na. Tu no in na ni. Me te no do che si. Ve hi mi ba ve kwe cha cha ka ye da klong no. Ama ti li ro li ri na ka he. Si i ma re ma na do. No, si i ma re ma na do. No, me na ku kya te di thala ke na. Ni da he na ma me ni da ka hu da u hi na ta ma ta cho na me no. U hi te si kri mi la na me no. Aro u na te di thala ke ka na me no he. Ma na si yo ne ma na ko he. Si yo ne ma na. Ite ma ve acha ne, ve acha ne si ya ma me te ma. Oh, pili ni da na ma yu do no ni ne ni. Ni da biro. No, to ro che si si plo te chwa re chwa ni klo si, u si plo te chwa me no mo de pre do to no, o ta do to no. De ma chwa re bu te ra ko he. Ke ye de a chui na. U ye na o po ni, ke ye de a chui ti na u pla te lu na ma. A wa myo te to la, a wa myo ko to ni. La chui bu ti ve ku kya. Ne ke ye de chui du na de pri no pla te lo ma ho che bra. Ve chui du ke te na pla te pa ve na ma. Ku si chui na ma ma de cha ma bra. A si plo na ma te chwa no no. Ne ve na ve chui du to ra du ra de ka du ra du pe to to ra ru ra zi mi no no. Te cha bi ke do. Ne, me te ve ve. A di ka ve ve ka u du na ma te ti de. A si kri mi la ti ma re de. Me te da si Paulu ma wa myo ma na me. A pu chi bu na ma bu na ni ti ma te cho u di hi ma i choi ba ri ya si ma u di. No, ti hi ma. Chi na da ba da hi ma u di hi, ti hi ma hi ni ne ka di ma u di hi. Ma ne si Paulu na hi na. A si hi me te hi, a hi cho bre lang ma re ka de. A hi ba ro. Si Paulu na wa myo ma na. No. To ba ra pe preji bu na hi na ma. O pe da pe te he de na ma mo pe ne ma. Yesu Kri ve no. Tawra si Paulu na, a he ma te na ma. A te di pe ke se a pu ala ma de Filipi myo ko na, a te di pe me te na ma. Pi me ro sa me lo ba, a ka ji 2 ko na, he? A ka ji 2 pa nya 1 ni tau ba na no. Si te o cho pre de Kri aku ye ne ma, ani he ni re cha le si e, a te mo ye ne ma, a me mo cha le si se plo e, si bo cho bo la ke cha le na, la hia na te sa se bia che e. Kri ye te pre ne ma, a me ria ni de si, a se ro ni de cha le si e. Tiro o la hia na te te ne te chu te, te mo ni lu te chu te, se plo te me te na, te te re o ne te chu te ni, si ki me pu ne he ne ma, si me le me ba pe ho va te se kru se lo ho. Ke te ro de me ne pa ko ma. Si me te a ke ne me du ni de du tu si te pre a nge te me ni, pe du pe ta le te si ne te me, ma te ko ne che le ni la hia si se plo de, te pre na te pre a le ni, ro te ne du le klo u zo na si ne ni du ni, me pu ni de tu du pre si te lo te he a nge ne te me ni, te ne te pe ke u te pre na te pre a nge ni. Pa ye 5. Si to dia sia le hia Kri na. Me na. Ra si Paulu na wa. A pu la hi te pelu cho be lango ma wa myo ne, mana te di pe se a pu la ma de ma mana. Are ne a si hina na. Mane predik la kelu ni ina no. Che le la ke si plo ina. No te pre na te pre le na. A vega de vega de hila hiki kri kre lu mini ina. No. Era pe preji pu hina ko. Cho pre Yesu, ama cho pre Yesu Kri te di pe ke pe ni no. Ve che lo ne, ve to lo ne, pe li pe lo ma do na pe preji pu ni. Ubo mo hi che lo sho pe, o re ne, chobra no sho ne lu, pe to bi wa myo cha ka lu. No, ubo ma, o ye na pe to bi cho bi cha ye lu ngi si, to bi a pe ke ye lu si. Hi che ka to te pre, ka di ve, pe bi hi ni lu na to to. O li hi che ka ngi na ma pe bi ke si do ko pe lu pe bi a pe ke lu si, pe bi mi na ko he. Pe preji pu hi na ma, pe mi ta su ku ni. Ma pe chui kle na si pu no ba pre de. Si chui kle na si pu no uno ko ba na. O te pre to ke he. Si do si va cha bu bu si pu no he. Se na na. Te pu na me lo te hi na ko he. De Kri ku na. Chui to ru kle te lu a kle che ga na mi na. Si kle che na klo si kle si do ga ri ki. Si kle che te le tu no klo si e chui kle ga ri ki. Bara, si plo tu si plo ya, te pri na te pri, na le si gulu. De se ga si plo, pu Kri de si plo na hina. Yesu Kri na ga hele tu na ne. Si ga si le ba da chero, si che ga da chero, hi si te no si ga le ku da chero, ma da chero si na cha he ich ko de re ba ne. Yesu Kri na, a si plo tu ko do, si plo ya ko do, cha le ich ko i ba re. No, cha he hi te re cha ke yo ne ma, u ji, u re po ji ba lua. Oji bro. Asi plo tu si plo ya kana kacha mi to mi rege ye. Umi chalu ma hito, umi nalu ma hito. A kesi do yo ke te na reto uhi palu luna. No. Mina ku kya ayi chi ne cha ma de ma pisi plo si do si nya ka po Kri na. Kri na che lo ya ti pa te china shele si plo ene ma. Upi na pise vena ke ye ku kya pitu bi shele sholo ya pun ko he ngulo. Alo du ne pisi plo tu no ve. Pisi plo tu shulu na. E ma chopre na ma. Au ji pe he ka di pi pa ko he. Toro pi pa po sa me ba ti ne ma. Ke. Mana ma Shi Paulu kudai na wa. Ata dipe akobe china no. Ke tubara pi papo same ba pange, akayi 3. Kayi 3 pange 1, 2, 3, 4 ba na, eh? Va po vya si de kilo ne va sa re he si na de si to tia ho te te che de na Biache Kri ho ye ne se kru se lo le ya ni. Va ra che pe ke se si li de asiana are ke ta he ne pre ta de ro a di do di dia na va te che to va ra ye ne ye ta he ne ma asia pu aku ta ko ta ke bi ni pe si ni pre. Roni le ha si ne na ka ya me te mu mia ri cha de asiana thui ne ta he ni. Ka ya ne ta he ma si be de ta li pha a no ho lo u pu ne. Pe ma Chomarya ka ya ma la ko ta he ho. E si ne ta he ma a ma la ko ma to me te he ro de Chomarya a te sa se a ku a ki pe cho bu cho be tha ho Chomarya ro. Pe he be tu se ni de te de Yesu Kri me pe tu ho pe ye ta he ho. Sia pu pe ku ni be te mi si ple ka a ngi ne. Pe se le tha ni de ku te de pe mi ho e ye ne ta he a lo to. Bana ma Si Paulu na ta di pe po priji pu de che mai te na ma. Roni thui ni ya na. Thui ya he na ma he ma mo pe si sinya. A he ma hu pe ji Kri a he to bara pe bi mi a u a i saru i sari ke ye ma pa te na ma re. Pe be du ti pa. Pe du ti pa to e na ma. Pe ni te mi si ple to na klo ka e. Pe ni ke te che to a cha pra no re na klo ka. Na klo na Si Paulu he si na thui no. Roni si ne na ka ya te he ni ni e na. Amete ene ma. Piko dana pe hiva ma te rike te hia. Pe hive te sikri mi lave a hino no. Si Paulu no. Pe hive te sikri mala. Asi hima te ene ma. Pe echu duna pe niro. Uina pe twa chapre pu ma to ni. Pe echu duna pe niro. Pe twa ke ye re ma to ni. Ma chopra ti sikri mi la ko kya pi thwa te gana Kri pu la na. Mi bu na ro ni si ni. Mi na ta di tha ni ya he na no. Cha si plo cho e chu te de da si ni u na mi go ha. Cha si plo cho e chu te de na si ni u na mi. Ma ne te ni te bi ma ti sikri mi la ko kya ve thwa te no ga pu na te ni te bi mi bu na ba ro. Hi ti sikri mi la na a si hi bu na go he. Ma mi de ma thui mi ya he a thui ya he te hi na ma hi ke ya u de. Ku ma Yesu Yesu ye ve ye ve. Ma ne bi bi mi wa na a hi ko de a kle klo no ko he. Ma yo no no ko. Na klo Si Paulu no ma thui ya he si na. Ma ve hi ma to no Si Paulu no. Ma ne Filipi na ma Si Paulu ra, Si Paulu ra to e na ma pi si ngi to ko he. A ma Si Paulu ra na he. Mi na ku kya. Wi na Si Paulu na hi na ro ni a hi ma na no. To ro Si Paulu na hi pa na mai ti na ma. Pi pa ro sa me lu a ba pa nge 12 na no. 12 to ro 14 na. 12 to ro 14 ba na ma pi me ta mai ti na ma. Si Paulu na hi na a to na ti ma to ke ni he na. A to na ti ma to ke ma ne me ta pli pe ngi na he na he. Ka yi 3 pa nge 12 to ro 14. Te yi te hi na va ni be thu ho va hi no na phu na to thu ro va te o thu pre yi na a lo ba lo ho va hi no na phu na to to. Ma na ro sa pu va ku sa ngi kri ro va ku thu cha pli hia sa ku na e a ngi na va ya chu ya re nya cho kri no cha ho va na te ri te kya yi te hi a khi ho. Pevya si yi te hi na ma va ni be thu ho va te ni te no na phu na hi to ma na ro va mi pre te chu pre va mi yi te chu na ma ma ho va chu te pa kya te de a thu ho na te hi ro thu va hia te de u dia u te mi pe ma bo na te chu a u ngi na va chi pre ya chu ya re nya cho. De Yesu Kri mi pe thu ho va a ngi a ku a khi cho ma ria e na ho va de mo khu ro va ya chu ya re. Pli hia te de va ku ni be te mi ni khu ke de mo khu yi ne pa. Va sia ho na ke ya kla di che te pre de a ku ni be u te mi ni khu ke ro a tli a pli hia te de a ding ne te pre ho. Era si Paul na he ni na ve ma ve le ba ma to hi pa pa no. A e chu je ke te na cho ve no ye lu ke te na ve ma ve le ba ma to hi pa pa. A ni cha ne ko he. A ni cha ne ni ro, ma ne hi na si Paul na. Ve hi so si hi na ma ve le ba ro ve hi so ma to hi pa pa. Ma ne me te bi hi na tho na ti ma ve me ka kya to ve me ti chu na hi na. Ira ve me ka a si hi ma te ma tho ma tho ko he upama a mi su mi to na klo sa na ma u che ma u che ka pa ni. Ma ne ta klo na ma ve ti ni ka kya pa to o ve me su cha ra ve me to cha ra na klo ve ti ni to he na. A tho ma a tho ve de ke pu na ba ro. Mi pu a di ka ve sa ni ta na ta pli pe he ngi ve si ngi ku kya ve to bi mi to he kla ti. Ve mi to he he na ma. So ve na inu tho ve de ti u so pri ku ku kya ve ni bi to a ti mi. Hi ngu lo na ma ve ni bi to a ti mi si pli ro. So ve ti lu bi no hi ve ma ti si kri mi la na ve ro ve. Ve bi hi la thu ma na ve, ve bi u klo ma la thu ma na ve, to de ve. Ka ko nu no mo ku ta ki ba, to de cho pre na da ka kya ve si yu ba na ve bi mi ma na, si Paul na si hi pu no ko he. Te ra pi pre ji pu na ni, ko ve le ba ka to, a lo hi to, le ba to na ma de ra na de, ku ne ma, ne si le ba ma lo ve ne ve. Ta kya na ve mi to ka to, a lo hi to, da ta kya na ma u mi to no de pre do. A yi chi ve ne mi to la thu ka ku ne na ve no. A lo ve pi piu pi he ka pi ni na ta na to ta na ta na ti ki ti ki no ka he. Si do do pi piu pi he ka pi ni na ba tu ma a mi pa ma ti ma. Ke ye me ta ka ti li da pi ku ba ka no. Ne ma, cho pra mi la du te tu te ba, te si kri mi la ma, u me ke de pi ne ma tho, pi tho ke de te si kri mi la ba ni no. Pi hi ti ya pi ka u du ma, u me pi ma, te si kri mi la na ma ti ke de ba ni no, pi ti u sa pri na te pi, pi te kle ka te pi, pi ko ka ma no. U me te ka ba no wa, a lo du ne, pi pri ji pu, pi pri ji pu e to la. Se ke sa ve na ka ye na. Pri ji to he ba ra. Ya, mi na, da bi ve, da ma ve, no. Ya, pri ji pu e to ka na ne mi na. Ne te ma de, ne ba ma de. A mi ke sa ve na pri ji pu e to ba ra pa pa pa, da ple ka se ve na ka si no. Pri ji pu e to ba ra, de ke se ve na ka ya ya yu. Pri ji pu e to ba ra. Si plo du mu me ri che, ke sa ve na ka ye. Na ra klo ma pri ji pu ma do, ma mi pya kri mi na klo na. Na ma ui na na me ka kri na. Ma ne mo pe ve si hi ma do, no. Ve si hi ka ye do, ma ne ka ye na mi she li hi ni. Mi she li hi na ne hi ra se na ne hi lulu. Ne hi to ra se mi na mi, mi ti na mi she pu na na mi na ra. Si hi ru hi ri ya na ma na do ma ne pe pri ji pu i ne ma. Pe ti pi de mi i ne no. Pe ti pi de mi pe li ni da na i ne. Pe li mi piu pi na pe ni ta chu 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 ta ki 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 no i ne. Pe mi la ke cho pre li no mi pi na do. Cho pre no mi do no ra pe mi la ke shi pu. Pe mi ru mi ri la ke mi na to re che ru na. Tera preji pu ena sabbi ma sabbi do. Shi pu lo ma se a tu do. No, tera ena kwelu ma kwelu do. Preji pu ena me pe re gi do, me re re gi do. Uhi cho pre lango ma shi teru shi tere. Shi pla pare do. Asu to na lila lila do. No, asu to no a me ra ba ro tai to. Ni ne ma to asu ya to a hina u. Piu na preji pu ma pe to piu na te ro te re. Esi hina to asu e ba ro to lila ba ro asu ne ma ne he ti na ma to na cho pre to na to hi cho pa na ni ni ne ma. Kita na ne he ti na to na cho pre he ne ma. Upama lila na ya to na cho pre ma a to ne ne hina to tu cho pre ya. Teru hina pu ve mu pi a to a pi jo na ni. To a pi ru jo lu to mi ru jo lu na ba ra ko ne ke na ra. Ji cho pre. Ne pe na cho pre ko a ve. Ve li klo cho bi ka da. Hi ka se se cho bi ka da ma de. Na li klo cho bi na o pi hi ma pi hi ve cho pre ma ne cho bi na ni si plo pa ka to. Hi ka se se si plo pa to ya cho bi ka se hi ka se se ta pa ma na. A ta pa si ni. Mina ku ya. A na ma ve si hi ke ya u de. Na me ka kri ya no wa e. Na me ka kri ya ina ma. Mo pi ma ne na ve si hi no na ma do na. Ve si hi ke ya ma do. Ke ya da a ji ma la ko a si ni ma la ko. Cho pre ti si kri mi la to na ko ma mi po na ko he. No, mina ku ke ya. A ji ji ne ja pe pre ji pu kri pu. Ku ne kri no wa. O in na ma me ti na ma ma. Hi la ke ti si kri mi la to na. Te pre cha la ke na ti si ju ti te ni na ni. Te pre pe miu ma to. Pe miu ma to se na o si Paul he ro ni thui ni a he da bu nu na ka. Pe du ti pa du ma pe ni te mi si ple a he re na da kla se na ka. Pe pla ta du ma pe ni te mi si ple a he re na klo se. Sa bi la ku du ma ni te mi si ple a he re na klo se. I le te sa se ma lo a le ba na a he na se ba ma ke ko ma bi e le po pa ru ma. A na klo ka. A na da klo si. No, ne lu ba ma ne ni ba pa. Una klosi. A da klona ma tui te bi. U si bo lu bi na. A da kloma ro ni tui no. Ma tui ve na klo. Tui mi ni. Tui mi na kloma. Kri pu ma do na klo. Pe pu be me ma do. Pe pu be me ma sa ga de ve te si kri mi la ga ka u lo na. Ma be de ma pe twa te ke ya na pe twa te na te si kri mi la na ma ni. Pe twa te chop re pu na ma pe twa te na te si kri mi la na ma ni. Pe twa te chop re pu la pe ni pe te sa se na ma pe ni be na pe ni ho te si kri mi la na ma ni. Pe ni da te si kri mi la na ba pe pyo le na ma ni. Ne te si kri mi la na pe pyo le na da ko kya na pe si hi ye to. U hi pi pi ma pe si ni ho do. U hi pi pi ma pe si da hi ye to to. Pi ma pe chai to to. Pi ko da ma pe hi to to pe mi ma. Si me ga de pe te ji na mi no. Ma ve ji ge de ve na ve ti ti ni ve ji chop re na e. A ma do ma ve ji sa li ga te si kri mi la na e. Na lo du ne pe to pe ti ni na pe ni na. Ku ne ki na ni ki ye na ji chop re to ma ma do na a ji ve. Ma na ji mi te si nya. A ji ge ye de na pu a ti ni a ji chop re na. A ji pu chop re li no ji lu na te si kri mi la te i bi na ma do. Te si kri mi la na, no, te ji ma obo te he de hia. Ala te ni ho. Te ni ho. Da te la ho ma do no, te ni ho no. Te ji ma oda te la ho he ma do. Oda te ni ho he. Wa pe ni ho ma pe be ni ho ma de hia. Samra do ala ngo. Tui mi la ngo ma do no, chobra la ngo. Mana. Mana ni pe to be ro re mana, pe to be singi mana. Kune na ka yena la hulu ni different. Tabra tui mi na ta dona ta dona. O, apra ma o. Apra lo ka ni. Na. Mina dira aye chi no to ko ni. Aye chi ne pe twa kri pu na. Me dira si yo ne po mo pe da he ta bolok le bana ta bo ko he. Tera pe bi dosa chaga si tui mi na no. Na pe dosa ya dosa che pe ni to wa chobra mi de ba. Pe bi ana chobra. Ina tera si yo ne po be mo pe o da si ni ka ta cha to bara. A ka bi ngo la ho ba pli go na bara ba bi mi bi la. Tui mi he le tui mi na i to na. Ni ne ma tui mi gle o ja ba si ke sa na tui mi he le tui mi na la ho ro ke ya si si ro ba o me bi lo ka da. Ra lok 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 tui mi na da se da ra ma ve ve ra no ve he ra no i lo si na. Na. Ni ne ma tui mi he ma do ma o pri me ke sa tui mi na o he na. Tui mi na me tha ra. O le ka mi ni tui mi me he pu ye si ya. A cho hi ta tu ge ke ye ro ke ye na si ni na ni de che do ka ni hu ge ngu la hu na mi bi lo ka da ra a ro ri ga hi ra lu tui mi. Lu la do re re a ni tui mi li no pu ye si na. No. Wa ne ne ma na. Mi te ra po mo pi si no te ri, u hi na. Ula kena te to te re, wina e chui duan ni mi, mi no, pi apa pri no, pi praro lu te si kri mi la na mi no, te si kri mi la na ma, a mi si plika pi, te si kri mi la na ma, pio leche pi, te si kri mi la na ma, te hina ma hina pi ni lo to da, da ko ma, ni lo to he ka ma de me na. Mana ni. Pe ni lo to da da klo ma no cha we. Pe pe ma pe te to da level da ne ba ni na ai ka na ma de level de. No, level do. Te u sa pre wingi ya da kya ne ma. Level do we he na ma. Ni le ke de che to ma cha level ma de. Level hina ma te phi phi na te u sa pri na pyo ka te kle ka ni da ka chui ka cha pre na ma ma level the na ma ni. Ko ne na ra ni thoa ke de chia a pe si ni lo ka da pe ni bi lo ka da e tho ka na. He ve pya ke de chia na ra. Be ni thoa a he na. He he tho. Ne he pya na a si ni ho pa to ne ma. He da chai ka birthday to na ko. Birthday hem da lu pri re ke si, so vi re si, mi re pue si, pe mi na he pe u le birthday na ne. Pe birthday he na pe si plo pia, pe si ni hu ye tu, pe si ni da tu na u de hia. O che ke ne ke nya da pri ma. Ane mya pi ma pe birthday he he ne ma amu amu de. Ata nama mi ve birthday ni, pe hi so bi ve ni, pe hi pe i so bu so bi si he de ma, pe i mi pyo mi pa si pe so bu so vi si pe mi so bu na ni. Ku ne na ma ke de chi de si kri mi la he na ma pe birthday na ni. Pe birthday da re la a birthday na ni. Ro pe hi ro pe si plo pa do ma ma si birthday ma ka to na. Era te si kru mi la te ji ma da te ni ho era ke ye na ko ne na ni ho to ni cho pra la ngo na. Ni ho shu shu va u pri hi pya, to ra pri hi pya ina te ye ma ke ye e sa pri me chi na klo ma do no. Shu shu mu ta ma do no. Shu shu va pri e pya, pri mi pya ke ye, pri u, pri ba pa, pri cha su pla ru su pla re ke ye pu me, pri mi cha me chu ke ye. Ne te bi nam da ni da re da pa ja. Asi bui pu ko da mi de. Ma ro na, pe to bi te di ta. Ke ye pya ke te bi na wa, pe hi mi na wa ke che ke ye re to no lo. Mi piaru ki yena klona ve hesi maru no. Ta kiara job ro na, job ro kwe lu be ve ne te su no. Job ro kwe lu be to no ro. Ba ka ere ka na, ka ni da ka job ro ti no no. Mana a yi chi ne mana. Te la pe twa to pre ji pu hena mana ve pe ta wo no go. Pe ta wo no ma, pe me ta si yo no ka ye. Pe sho pe ka si job ro mi si ple si na. Ke ye hena ma bo le, a pyo le to ani bi te si mi si ple to, ani ho te si krimi la to hena ma. A mu me ma bu no ve no. Ani ho jo he hu pi hena. Re ta kla mi mu me ta kla mi mi ja pa pa ne ma ke ye da ni hu pu ko re ke to ne ma. A mi la ja du te ki. Mana ni. Job ra i so pa na ja pi hena, ta po re ke ma mi ma de ya, da pa hena. Pi hu bu lui lu si ni ha. I sa si lu pa yu si. Pi hu bu lui lu si, pi mi ya pa pa na ma. Bi lo ma da o yu ga yu he lo. Bi chu si. Kle ka kle lo. Mo ma do a. Ve hia te hima, si singi ke de ve ki, no? Mina ku kia pi singi chop re hina thoya ba ka te na ma ka yeda singi chop re to ma pe to bi si yo cho na ni. E si re to pe lu hina to. Ma mi de ma, si Paulu ma hi ni. Ve hi ma ve re ma na to wa hina ni no. Ma na a to na te hima, a to ke pu na. Tap li be ngi na ma. Ve to bi mi pu na, ve singi ve ni ro, ve mi la tu na, a hina ni. Mina dera pe preji puna pe le baro pe himana do no. Mina ku kia pe to bi mi mai te na ma ke da singi la to ma pe to bi kese do si yo ni si puna. Ro pe bi piu pi pi ni puna ba he. Ba mina ku kia si Paulu no ha. Mane a si ki ma biga, mane pe pa bo sa me no su cha pa ta pa he. Si Paulu na mane pili chabe te dukle, upi da heda repi na ma da pore ke ma thaga pe popi me kriku ma uche ba, da pore ke ma thaga pe sara sama si ma uche ba, pri da heda re no he. Mane adika pe priji pulo pli ve si da heda repi ke si ma te ma. Upri da ni ne si te he te ri na ma. Pi popi me kuku na ma na to he. To bro upri da ni ne si te he te ri. Ana ma sara sama kuku ana mana tu. Mau pi kodai pi hine ma, ya ce Yesu Kri kodai we na wa. Besi api pi kisi no. Pi paro si pasa me we be. Si pasa me we be. Panye, kayi 4 no. Filipi kayi 4, panye 12 dore 14 ba no no. Va ucho pre shodo ta ite bebe, va te uplu uphe cho bebe, va ucho pre hia be no lo pli ho, va le ile o, o ta porta pe cho bebe, a o ta li ta cho pre bebe, va ta ite uplu uphe cho bebe, a o pati pre bebe, va iso hia ni lo thu ho, va ne na te cho chia na, va pu te te bebe ne, va ucho pre, seplo mi che pre. Yesu Kri do a die va te hete re ye te pre mi chu va a kua kie, va mi belo ho te po te chu ho. Manaro si ye te hine, si mi ria nia cho va cho bi, va mia chi si te bena te pia te se a kene, si mi chu mi ku va. Si Paulu na, he bui te raga sa priji pu mana. Ba meta te pia te si pa te che na mana. No, te ta su ki na ma, va ti kasa ve na no. Ma ve li sa ve ni ve na. Te ra pe pre ji pu ku na na ne. U ba ma, pe meta na ti lu le pa te che. Pa pe meta na ke ye ti hi tu se te pe ye, ma u meta, pe meta na ke ye ti hi pia hi ke, pe meta na ti i na u ni ti le chu le pro e, ma ti pia te si e. Myo chu go ha? Ana ma o pe pre ji pu pili ako che chopre, pili sili ni chopre, pili ma piti kasa ko he. Uba ma pe si meta ti mu he ne ma. O meta ti mu he a, akali mu ke ya ba na, ma pili na le ke piki ye meta ti mu ba ra ke ye pyo no he. Uba pe meta ti cha ma, o a cha he ma kali cha ke ya ba na, pili meta si yo che ke ye meta ti cha no ko. Uba ma pe uvi ko e ma, o pe meta ke ya uvi ko e ma, o uvi ko e ma, kali so pa so ra ba na, pili na le ke piki ye no ko he. Te ra pe pre ji pu na ne le chu na o te cha to no. O, uba ma u hi pi ye yuna naga pi si ma. O, pi hi ke ye he ma na ke le naga ke ye na ve hi ke beto ko ma pi li sho ke ke de no ko he. Ma le pi li pya ti kha sa bu na ni. Uba ma u ple pi si u plu pi si u a shi ke he ma. O, ke le plu pi na ke le shi mi. O, ve to bi plu ke ke ye u na to bi to bi ma pya ti kha sa u na ko. De mu me kle na pi pya ti kha sa na da re u na ko he. Pe preji pu na ma pi pya ti kha sa mi pu na ve si Paulu na he ko he ve pya ti kha sa mi pu na na. Ma ne de ra ve li kha be ni na ma u pri da ve ti he ti ri na ma mo pe he. Bia chi Yesu Kri ve he na no. Bia chi Yesu Kri ve na pri da pi ti he ti ri na. Mina ku kia po mu pi si no myo so si me ta ba. Myo so a ki ha chu ta kia. A he to chu ta ba. A myo so ra pe si na a myo so he. Te ma to lo he re si a ya ta no. No te ma a myo myo a ya ta na u pa ne no. Te he ma mu he re si a myo chu ma a ya ta na. Pe ti u sap si ku pe preji pu na ma mi pu na ba. A shu he ma ma do no. A sha he ma ma do do. A tu chu he ma ma do do. A ki he ma ma do do. A yo lo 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 ba. Ma ne u pri da pi ti he ti ri li cha ta la bi na ma. Kri ve ku kia khu la ke kri pa pri me he. Me la ke kri be si si plo. De se la ke si plo pu kri na. Ra cha mi ka pu kri na. Pe aku kri pa ai na ma u ina. Tawara pi ni klo pa ya sa klo. Pe pu na me kri ku na ma. Ta nai da mya na ma pe a pe klo. Pe mi cha klo. Pe mi na ve na he. Pe mi cha klo i pa ra pe su che lo da ma ku ma na do tu no. Kri ni klo pe preji pu ku ku na. Ma pe a pe cha klo e so bi cha klo e. Pe mi cha klo e. Mi cha che da ni klo ni ma mi cha klo si no klo ko. Pe mi che ve ba na pe ki ye ma. Ma ne pi be chi u na pi na pi be chi de pri ma a pri da pi ti he ti ri pa de pri no ko no. Mi na sa ra na a pi ke ve tu cho pi ti sa ra mi. Ve ku na a pi ke ve tu ve pu ve me na cho ti ni su pu nya tu na pu me mi. Ke ye a pi pi de pri tu bi bi. O kri a pi ke de ve ve pi tu bi pya ka de u na ve. No, to pori ke mo u he a pi pi ma u pa. Te pori ke mo u he a pi pi tu ma u pa no. Ma ne mi te bi bi. Pi na chop re ve no. Pi na chop re ve. Mi na lu du ne pi cha che ka kri kya no pe preji pu na. O u pri da he da re pi u ro pi au. U pri da he da re pi du ro pi au ba du mi ta na mi ko he. U pri da he da re u bi bi. O chop ra bu ta ra va de ko pa ve pu ve me li. A pi ve na. Te ni ga pu na. U pri a pi u pa u do ma. O chop ra ne ma ve ti he te ri ve. Te ni ga chop ra pu na. Bi bi mi u na mi no. Bi bi si li ve du bia che Yesu Kri te pri ve ko he. Pe preji pu ma. Pe bi si li ve tu e ve, pe bi me ve tu e ve, pe bi o klo ma tu na e ve. No pe preji pu kle ba na ma. Sa da na ma no e che pi ni. A no e che pi de pri do de pri ni, li mi na mi si lu na. Ba pli ku na pi he ri na ta hi na ma da u ni de kya na. Por ke ma pi chai bi na bi si ke ni lu ma o che ba. Pi cha te ni su pu nya lu ma o che ba. Ora pi cha mi to mi bi lu to si ma o che ba. Pi mi na bi si lu si plo si ma o che ba. Myo che ni he. Ma ne ba ne si ki na ma. Pu kri pu so da pa, pla ke pi ti su na te pri na te pri pla lu ti su a hi hi ku kya. Pla ke ka lu ti su na, a si ni da ba mi te na me. Na le ka pi lu ku na. Chop ra da ka ve ti he ti ri, li mu ni e, li kui lu e, kui ka ti mi cha na, pa ra de ka lu na pu me, da kri ku pu na ba ra. Chop bi ka pe e ni, a pi ka e, te di pi ka e, pe to be mi na tu ma, te pre te de kri mi la na du te ba ko he. Na ma ka ye o da, te ki ti lo na me ta te li ba ko. Pe be mi li ka mi pu na ni no. Me na ta na ma si da he da re pi ka si da, Philippi ku, si pa lu te ka sa che na ma, a ma na ko he. Ro to pre kri so so bu ni si pa te pre ba he. Amen. Amen. Amen.